Her günä ekmek. Göklerdä bulunmak bıktırmayacek. Şindi hepsini göreriz nicä bulanık şişä aşırısı. Ama ozaman görecez üz-üzä. Şindi bilerim az, ama ozaman Allahı tanıyacam ölä, nicä bän tanınmışım. Korinflilerä ilk kiyat, 13-cü baş, 12-ci er. Çoyu var nasıl yaraştırsın kendini bir bobaylan, angısını pek şaştırmış kızının lafları. "Boba," demiş o, "bän pek istämeerim düşmää göklerä, raya." Hem dä çabuk açıklamış, neçin istämeer. Kendi uşak fikirinnän o sayıklamış, ki göklerdä hepsi olacek ölä, nicä klisedä, da bitki-bitkiyä onu göklär bıktıracek. O beenärmiş Allahı, da tamam bundan o çekedärmiş taa pek kahırlanmaa. Olarak arif hem akıllı adam, bobası takazalamamış uşaanı bu düşünmeklär için, ama sade annatmış, ne ayırêr klisedä izmeti hem rayı. Klisedä biz var nicä darsıyalım, zerä kliseyä geler hep ölä günahker hem diil käämil insan. İnsan aarasa da Allahı hem çalışsa da ona izmet etmää, o hep okadar kalêr insan, angısının bilgilerinä var sınır, dedi bobası. Ama neçin sän düşünersin, ki göklerdä olacek başka türlü? Neçinki orada olacek käämil, açıkladı bobası. Hepsi, ne olacek orada, açıklayacek Allahın şaşılacek işlerini. O, kim yaptı rayı hem kim önderecek hepsi işleri, o var o Allah, angısı yarattı hepsini, neyä biz sevineriz bu erdä. Acaba bıktırêr mı taazä kaarcaaz, ya da gün kauşu, ya da güz yaprakları? Var mı nicä olsun, ki Allah, angısı yarattı hepsini bunnarı, olsun darsıtıcı? Hem dä bundan kaarä, göklerdä olacek İisus. O, angısı sevdi bizi hem öldü bizim için. O hep bir dolduracek bizi sevinmeliklä.